Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ita tama ona ba Domingu, tempu komún nian, ba dala 32. Iha dia 8 de novembro, tinan 2020 nian. Leitura tolu ne'ebé mak uma kreda haraik mai ita atu ita rona, no ita medita iha Domingu ida-ne'e nian, mak ida-ne'e. Primeira leitura, mai husi livru Sabedoria nian. Segunda leitura, mai husi karta São Paulo nian ba sarani sira iha Tesalónika. Terseira leitura, mai husi Evanjellu São Mateus nian. Primeira leitura, fó mai ita atu ita husu grasa matenek nabilan leno ita-nia fuan. Husu grasa atu sai ema matenek ho sabedoria. Atu ita sai ema prudente. Atu ita ko'alia tetu. Atu ita halo sasán sira ita diserne. Hanoin uluk lai mak ita halo. Ita la halo sasán arbiru de'it. Husu matenek sabedoria nian. Ita prosesa, hatama ba prosesu disernimentu nian. Katak kuandu ita atu deside buat ruma, labele deside mesak-mesak. Ita tetu hamutuk ho Na'i Maromak nia grasa. Ita hanoin hamutuk ho Na'i Maromak nia grasa. Molok ita deside, ita husu lai grasa Na'i Maromak nian. Sempre hatama ba prosesu ida ne'ebé mak prosesu espirituál ida. Husik atu Na'i Maromak mak deside iha ita. Na'i Maromak uza ita atu deside buat ne'ebé mak di'ak, buat ne'ebé mak loos, husu grasa ida-ne'e. Atu ita-nia matenek sira halo ita sai pesoa sábia, pesoa prudente, pesoa ne'ebé mak hatene tetu, pesoa ne'ebé mak hatene sukat. La halo sasán arbiru, labele dehan tun sasán sira arbiru. Ne'e mak grasa ida ita bele husu iha primeira leitura nian, livru Sabedoria nian. Segunda leitura, mai husi karta São Paulo nian ba sarani sira iha Tesalónika. Fó mai ita momentu, fó mai ita tempu, fó mai ita grasa atu iha moris, husu grasa atu ita pasiénsia atu hein. Ida importante tebetebes. Atu ita iha pasiénsia atu hein. Moris labele halo sasán sira ansi de'it. Halo sasán sira ho programa. Halo sasán sira ho hanoin dook. Hatene nia konsekuénsia sira. Ita labele sasuru de'it. Entaun, labele buat ida buka naran jalan potong. Atu hetan susesu lalais. Atu hetan nia produtu lalais. Atu hetan nia fuan lalais. Tuir prosesu normál. Hatama ba prosesu ida ne'ebé mak di'ak nian, saudavel nian. Katak ita husu grasa, ha'u pasiénsia atu hein. Pasiénsia hatama ba prosesu. Se ha'u estuda, estuda prosesu ida. Ha'u servisu, servisu prosesu ida. Ha'u la nakdedar an, ansi an, atu hetan ninia produtu, atu hetan ninia rezultadu, atu hetan nia funan no fuan. Maibé, ha'u goza, ha'u enjoy, ha'u menikmati prosesu ida be Na'i Maromak fó mai ha'u, atu halo ha'u-nia servisu sira, atu halo ha'u-nia misaun sira. Husu grasa, atu ita iha kapasidade, pasiénsia nian, hodi hein, hodi hatama an ba iha prosesu hein nian. Terseira leitura, mai husi Evanjellu São Mateus nian. Konvida ita atu husu ba ita-nia an, katak ha'u-nia kapasidade ida duni hatama an prosesu hein nian ne'e ka lae. Ha'u-nia kapasidade ida atu husu grasa katak ha'u iha prontidaun ida. Katak ha'u-nia moris, ha'u sempre preparadu hela de'it. Ha'u-nia moris, ha'u sempre alerta hela de'it. Ha'u-nia moris, ha'u sempre loke an ba grasa ida-ne'e. Katak ha'u la moe atu konfesa hela de'it. Prepara an katak iha ita-nia moris, Na'i Maromak konvida ita sempre ba konfesa. Labele hein to'o Kuarezma, labele hein to'o Adventu mak foin ba konfesa. Ema moe atu konfesa. Ema moe atu sai pesoa jeneroza. Ema moe atu sai pesoa onesta. Ema moe atu sai pesoa transparente no realista ho sira-nia an. Tanba saida? Tanba sira lakohi konfesa. Ohin loron sakramentu konfesa lakon tiha ninia valór, lakon tiha ninia sentidu. Ema uza fali sakramentu konfesa ne'e hanesan fali buka razaun, rasionaliza fali. Tanba nune'e ema lakon tiha gostu konfesaun nian. Ema la hetan kapasidade atu haree katak sakramentu konfesaun, sakramentu purifikasaun. Sakramentu ida ne'ebé mak fó mai ita espasu katak ita ne'e prepara an duni, ita ne'e alerta duni, ita ne'e iha duni prontidaun ida. Se ha'u iha duni prontidaun ida, se ha'u iha duni espíritu alerta nian ida, katak ha'u sempre loke ha'u-nia an, ha'u sempre husik ha'u-nia an, atu sai pesoa transparente. Ha'u buka Na'i Maromak, ha'u buka Na'i Maromak nia perdaun. Atu Na'i Maromak sempre hamoos hela ha'u hela de'it ho sakramentu ida bolu naran sakramentu rekonsiliasaun ne'e. Maluk doben sira, ha'u dezeja ba imi hotu Domingu ida ne'ebé mak fó fila fali mai ita katak, fó hanoin fila fali mai ita katak, iha ita-nia moris, ita sempre la'o. Maibé ita la'o ho matan moris, ita la'o ho sentimentu de prontidaun ida. Dezeja ba imi hotu um bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.